लो माथा का बाल दी दो, माथा का बाल ने जीरो ली लो बालटी। अरे माथा का बाल 1000 रुपया किलो, 100 ग्राम का 100 रुपया, 50 ग्राम का 50 रुपया। कहो दादा, अरे जीरो दीरा बालटी के नगद पया दीरा है? अरे जीजी, थाके जीरो लेणो वे तो जीरो लई लीजो, नी तो नगद पया दी दूवां थाए। का रे दादा, 4-5 महीना ती कोई नी आई रो तो यहाँ बाल वारो। अरे हो 150 ग्राम बाल एकटा हुई गया था। अरे अबे 7-8 दिन पहला गोयरे फेंकी ने आई मूं। ने का रे दादा तू अबे अतरी ठंड में आयो का रे, मारे तो बाल ही ज्यादा एकटा नी हुआ ने। अरे जीजी, या तो घर की खेती है, रोज ही खड़े बाल। कई ती की रा के बाल एकटा नी वी रा। का रोज कांगो फेरो, रोज बाल आई रा कांगा में, एकटा करता रहोगे। का रे दादा, अरे हापड़ो ने माथो सोटी करो तो बाल खड़े के। अब ठंड अतरी पड़ री है, 5 दिन ने 4 दिन में हापड़ी री मूं। रोज हेवरा 9 बजे तो नींदवा निकली जाऊं ना, हांज का 6 बजे तक हूँ। हापड़वा को टेम नी मिले, हांजे ठंडा तो मरूं मूं ने। ए, मूं तो 4 दिन 5 दिन में हापड़ी री, तो माथा सोटी वे तो बाल खड़े। अणी बले मारे थोड़ा बाल एकटा व्या, ई मारी मुट्ठी में लई मूं देख। कतरा पया देगा अणा का बता। ओ जीजी, ई के बाल है कई? अतराक बाल तो कहो, ये उड़ी जा हवा में ने। अणा को कई वजन करूं मूं। अरे बाल ली रो हूँ मूं, होना सांदी वारो कोनी है। 1000 रुपया किलो बाल है, अण को मतलब के थी मूं को 4-5 लट्टा दोगा, मूं को वणा पाई दो थाएगी। अरे मूं तो लो अतराक बाल, नगे ही नी रही मारे बरोबर ने। ओ दादा, अरे वाह, अतराक बाल नी लो तो फिर मूं 4-5 दिन में तो हापड़ूंगा मूं। मारे बाल घणा अरजी रहा, जो हेल के तो कम से कम 50 ग्राम बाल टूटेगा मारे। अरे हेल के अरजी तो 50 ग्राम बाल दूवां थाए। अरे अबे तो मूं महीना खाण बाद आऊंगा, ती बाल एकटा करने राखजो। जाओ अबे तो, दूसरा मोकलो जण के बाल वे वणाए। ओ बाल दी दो बाल, ने जीरो ली लो, बाल दी दो बाल, जीरो ली लो। अरे यार, मने तो वणा काकी ए क्यो तो के जण के बाल वे वणा मोकलजो। वणाने तो बिल्कुल अणा काकसा ए मोकल्यो, अणा के तो माथा पे एक लट्टो कोनी ने। का रे नाना, ए कई वेसी रो है? अरे बासा, बाल लेवा वारो मूं तो। दाल? का रे दाल कुण लेगा यहाँ? सब तो खेती किसान लोग रहे यहाँ ने। अरे सबके खेता में दार वे यहाँ तो, कई दार वेसवा आयो तू यहाँ? अरे दाल वेसी नी रो काकसा, अरे बाल ली रो मूं बाल। हैं? पाल? पाल कई वेसी रो का रे? पाल तो मी मांके यहाँ कट्टा घणा रे, मी तो हिवाणा, ये हिद्दा पाल घणा हल्का आवे। थोए कने क्यो के यहाँ लोग पाल ले लेगा थारा? अरे, ई सिटिया में विके पाल, यहाँ गाम में नी विकेगा। अरे यार, अणा काकसा के तो बिल्कुल कानपुर गया था अणा का तो। अरे काकसा, अरे मूं जई रो, कई कोनी, जई रो मूं। हैं? थारो माथो दुखी रो, सा पीणी थारे? का रे वाटे सालता सा कुण पागड़ दो? हैं? पया कमई रो, होटल में जाइन पी लीजे वहां। मंडी जागा जो सा पई दो ना तो। अरे बासा, ती जाओ, मूं थाका हाथ जोड़ूं। नाना, राव कोनी मारे, राव साब खेती कर दूं मूं। मारे तो खेती कोन ने। अरे जीसा, ओ जीसा। का रे सोरा, अरे हाथ ती सटिया ही कर रियो, मुंडा ती बोल के, कई व्यो? अरे जीसा, मूं बात करूं अणती, ती घरे जाओ, मूं हमाल लूं अणे, कई बले आयो मूं पूसूं अणे। ए नाना, आपणे तो गारा नी देणी, आपणे तो बात कर लो, यो तो दार वेसवा वारो है, कई मोए तो कई नी की रो, यो तो खाली बात कर रियो तो, तू लड़ मत जे अणती, गारा वारा मत दीजे अणे। अरे दादा, ये मारा जीसा है, अणा को कान थोड़ो सो खराब है, अणा हुणा कोनी, अणा की बात को बुरो मत मानजो। थी बाल लेवा वारा हो तो बाल है मारे घरे, ल्याऊं तो ली लोगा? अरे, बाल लेवा तो आयो मूं ने बाल नी लूंगा कई, लाओ ती तो, ली लूंगा। पर ये बाल घणा कड़क है, घणा कड़ा कड़ा बाल है, ली लोगा? अरे हाँ हाँ, दाढ़ी मूछा का बाल थोड़ा कड़क रे, कई बात कोनी, ल्याओ ती तो, ली लूंगा मूं। अरे पर दादा, वी दाढ़ी मूछा का बाल कोनी, मारे भैंस के पाड़ो है, वणके बाल घणा बड़ा बड़ा वीरा था, जो मने 8-10 दिन पहला बाल वणका काटी ने एक थैली में भरी मेल्या, वी ली लोगा के? वाह रे नाना, मूं ज मल्यो थोए हेवर को है। का रे नाना, मनका का बाल ली रो हूँ मूं, भैंसा का लेतो तो मारे गाम में ती लई लेतो मूं अबे तक। मारे गाम में भैंसा कम कोनी है। ये तो मनका का बाल लेवा वारो हूँ मूं। एक तो आधा घंटा ती थारा जीसा ने परेशान कीदो ने अबे थू कर रियो मोए। अणी गाम में कोई हमजदार आदमी कोनी के बाल वेचवा वारो? वणे मोकल, वणका बाल लूवां मूं। का रे सोरा, रुई कई बले रियो, साल घर ले सलूं तो रोटो जीमजे साल। दर्शकों, या वीडियो आपे कसी लागी, कमेंट करने जरूर बताजो। नमस्कार।